Te tkyaqil, saq' q'eqo'. Ja q'ij ntzani k'okel qotzqila' te palajul qchijel. B'an ntzan saje q'uma' jun ch'in. Juch'il. Buenos días a todos. Hoy vamos a conocer las partes del cuerpo. Espero y repitan conmigo. Wi'. Cabeza. Wi'. Cabeza. Juk'el. Wi'. Cabeza. Wib'j. Pelo. Wib'j. Pelo. Xiwtz. Ceja. Xiwtz. Ceja. Witz. Ojo. Witz. Ojo. Xchinj. Oído. Xchinj. Oído. Q'och. Mejilla. Q'och. Mejilla. Soq'. Nariz. Soq'. Nariz. Tzi'. Boca. Tzi'. Boca. Alq. Cuello. Alq. Cuello. Q'ab'j. Mano. Q'ab'j. Mano. Twiq'ab'j. Hombro. Twiq'ab'j. Hombro. Cheq'ab'j. Codo. Cheq'ab'j. Codo. Txam anim. Pecho. K'u'j. Estómago. K'u'j. Estómago. Muxj. Ombligo. Muxj. Ombligo. Twikuxj. Cintura. Twikuxj. Cintura. Kuxj. Pierna. Kuxj. Pierna. Xch'ech. Rodilla. Xch'ech. Rodilla. Mapil. Tobillo. Mapil. Tobillo. Oqj. Pie. Oqj. Pie. Pixon etetz, ajan te palajul qchijel.